Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toma data rengepo ne li'ina Murida Morbi Yesu Kristu, me dakata badingi patulu pagata awalna nyau matua kata sabayang. Me dakata sabayang. Ala Ama ma ane'ena sorga dana, pamalangi langotaka'u Ama, mala bana ekagai langotaka we manowaramu tilu tole kama, pawa'i ma ne binane ba mapoda ge ne manowaramu Ama, mono ndapatalu kinggowe ne ndua atemu. Ala Ama mane sorga dana, mapande kainge ne mampakako kalo katole kama. Na taluwe ba marainge asala bokal aro sagamu, inakai aro na ole atapia ma. Mabdingi na makai binane Ama, ga kinagu ka uwa upi madi, karakuana paduku dengama. Binane Ama gai kama tada mono kama rengena we li'i manowar na limagu. Yako ma manakata mane ilo. Ga kinagu kama pade ge ne li'i manowaramu, mono kama puisi Ama, ba mapakako e, ba mareka dekera ge ne tilu tole kama. Lima ga sabaya ma Ama, wa upi madi ngara kuana padoku padengama, oro ngarana Ana Manimu Morbi Yesu Kristu, ba mapapene ga sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Murida parengeda ne lodo, tadeka wage wali buku Renungan Wasiat, ne judulna we lunggu ina we: Ngauna Api. Tadeka wage walina Mazmur kaukua 29. Takana pakananda lodo, Mazmur kaukua 29 mata ka-7-na. Lunggu ina we li'ina Murida: Li'ina Miori na wurtange wengara api. Ole dadinggu pamanowarna Murida Morbi Yesu Kristu, wa'inge iya padou, apa etange na iya ata bana wurtange ne api wali nganda dana na. Ne parawina we na ngarange ngau api. Patarawinge ne kana luso we api wali ngandadana, ne ba mumunge, atau ba ta'inge ne we api ngandadana, kabange kawurtange ne we api kapambalewainge pawengara we ne pamantika, ngga'i nanggu kana kede we atau kana kombola we wengara api. Taka ne parawi papaetana we, pamandauta we, mono pakaruduka denga we. Lenga na pakasala pali we ne we'e api ngandadana, na dapatama bawe korudana mono wuradana. Lapata na dadiwe bana pamutunge mata orona bana wali palinge ne wengara api. Na Miori Maromba Allah, inda ne kina arawina iya papatu'u paeta, ainana ba wurtange api wali ngandadana. Ne libia na Miori, Mazmur kaukua 29, na paama Daud na bowonge ne pawesina Miori. Lendege bana paetange malane li'ina Miori. Na tiku pandi wasu aras. Na bowonge pawesina lendege bana kandandaka we ne maradaki kapa. Mono na rusa bei bana patia mono na pana. Ne papaeta na paama Daud na wenna lolonge mbarda ata Israila. Orona atuba we ne patatole kada Israila, apoda babange na Miori bana nggolo pandi. Lendena pari'i kasomba bana lodonge, mono pari'i api bana nggedenge. Ne batakonge ne'e Kanaan. Ne nyawe katarina we bana ounda we ne libia na Miori, Mazmur kaukua 29 mata ka-7-na. Na Daud na ole kongge pana papeningonge, na paetange na pari'i api, apa tutu wilara ata Israila walina bara douna Moromba Allah. Ole dadinggu, paama Daud na bonge pata paakanai mono pata pamboto nai Allah. Hito kaina, na mapande bata poda kainge ne aina na papoda na Daud. Orona Allah adounge ne li'ina, awurtange ne api moriwali-moriwali. Nia kaina Allah anggolo panda ne bane'e konda kalanana, mono bata podana mawila tilu tole kanda. Inako apa we pamandautanda ne bata kako ngge tole kanda. Amin. Me dakata sembayang. Pamalangi langotaka'u Ama. Mapande bangge, marenge bawe, mono makananu bangge ne li'i manowaramu, li'i panungga, li'i pananggo apanungga mangga. Mala ba yo'u Ama a enganyange a nggolo pama, a koro nggolu karawa ma, a dandanga ma ne bampakako e tole kama ne puntana. O Ala Ama mane sorga dana, ne ba makananu ngge ne li'i manowaramu, ga kene ko enganyange ba mameneng, ba mawai te takanggu. Mala ba yo'u Ama adunge ne mboto bibita ne libia pakananu mane lodo. Ga kene ku kutai ko ma atedana ma iya ata, iya ata arenge we. Mono yama pawisi Ama, ga kene ku kamareke dekera ge bampakako ne tole kama. O Ama, ua upi madi, ngara kuana padoku padenga ma. Oro ngarana Ana Manimu Morbi Yesu Kristu, tagu lisu, tagu kau kama, bama papende ge sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Murida parengeda ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we mono ba paratunge barana ole landa wadeka. Ne bata paratunge ole kai bana bata talarangge ne li'ina Murida. Maringina.